Ja, Monalu immiusseqatigeeqqinnialerpugut aasiit, qanga kingullermik immiusseqatigiippugut? December. December. Ja, december. Aa, pinnersarpagut uatsitsanila. Ja. Qanga kingullermik taama pinnersaqatigiippugut? Qangarujuk. Aanu, qanga. Okay, affaa immiusseqatigiinngilagut, at pinnersaqatigiinngilagut. Qaamanera akinnalaarpoq sila, qaamanera akinnakkama. Kisianni qarsingarpasiinnatsigu ajunngilaq. Una tamaat. Aallartiinnarta. Tamatta Morpheminngaanneersoq palettit atussavavut. Kisianni aamma qalipaatit allat atulaassavavut palettit. Kisianni isikka. Aa, qallukka. Isikka aallarteqqaannginnera Maybelline Fit Me Concealer nummer 15 atorlugu isikka primerilaassavakka. Uanga aamma Fit Me atussavara primeriliullugu. Qalipaat arlaat uku? Fem. 15 aamma? Fem. Aa, femmi? Mm. Aamma. Eqqarsaraluarama seriøsakka tunna aallartikkakku palettit tamaasa atorlugit. Eqqarsarlunga sukkaanut ingerlappallaassasoq. Aatsaat video arfineq-marluk immiuppakka, immiutereerpakka, arfinillit saqqummereerput. Taava eqqarsalerlunga suli 27 amigaatigigit. Aa. Ja, 27. Aa, imaluunniit aqqinnaarsillugu pisimi. Siangila. Øjenskyggit atugassara siullermik Norvinamingaanneerpoq. Anastasia paletti. Uanga Morphe 35B atussavara. Una tungujuusattoq. Fokuseqqilerput. Una. Soul. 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 Organizing. Marluuleraangat aatsaat taama oqalulertarunaqaat. Soul. Soul. Uanga una. Appa. Appa. Orange. Atia Brilliant. Brilliant. Ara bronzerimik. Kusa. Aa, pitaarina. Qinngaq uuminartartoruna taamaalilluni soorlu. Nalliummat tunniukkakku una paletti. Morpheminngaanniit øjenskyggeqarniassammat tassami. Mm. Angajutut. Tunisariaqarikku. Aatsaannguaq iluamik takigakku, takuinnarnikuugakku aserorsimaginnissaq taava poortorlugu, taava nalliummat tunniullugu. Taava aatsaat, aatsaaqqinnaannguaq iluamik takillugu. Kusanana. Pitaarerusullunga. Oqaloqarnikuullunga aap øjenskygginik pitaaqqinniarnanga aatsaat iluamik pilerigiivillunga imaluunniit amigaatigalugit pigami. Suli tungujortumik nassaanngilaq øjenskygge paletti. Mm. Taava 28 video amigaatitit. Tungujortumik nassaaruma una pitaarigakku 29. Eqqarsarlunga immiussilereerlunga Mona aperigakku qaqugu piffissaqassanersoq. Eqqarsarlunga aamma uku øjenskygge taamannak pinnersaannarniaruma asuli kreativiteteranut ukkusunnagit imaluunniit ersaritsikkusuinnaavillugit aamma nuannertarnermut una immiusseqatigalugu kiisami piffissaqarluta marluulluta. Taamaatiinnaleraluarsinnarlugu uanga ippassaq nuariarama napparsiaq. Unnuaq allaffigivara taamaatiinnanngujoorlugu. Ullut allat immaqa ila ullut allanut nuutsinnaannginnerlugu. Immaqa en time qaangiut, en time inngilarluunniit allaffigeqqillunga qanga maaniittit. Napparsimakatal, ullut qasseeraannanngikkaluarput maani nuffasoqqallunga kisianni qatsutilereerakku mattisimanarneq. Mm. Ippassaq ulloq naallugu aninngilaa uninngakatalereerlunga. Taava erninnguaq oqarfigimmanga, napparsimagaangama arlaannik ulapit suliaqarniaannavittarama uninngakatattarama napparsimanngikkaloorlungaluunniit. Arlaannik aallutaqartariaqarlunga taamaammat immaqa aamma YouTube aallartinnikuuara naartillunga. Taava aamma Luna ininngoreersoq aamma suli aallallunga, soorlu sinikkaangat imaluunniit arlaannik sugaangat arlaannik susaqarusullunga. Imaluunniit arlaannik sunaarinnguaq projektiarinnguaq aallartillunga. Allamik taamaattarput suli. Mm. Taava erninnguaq ippassaq pinngitsaaliillunga soorlu naalakkeraminga napparsimalunnaarniassagama innangaannaqqullunga. Innangaannarama. Susatta. Innanganin Luna nalliinnissaanut arlaannik, aatsaat junimi nalliinnissaavoq. Pisiassakujuit soorlu nalinginnaakujuttut allattereerlugit checklistilereerlunga pisiarinissaannut. Uninngakkatta. Kinaamik taamaattarpa? Soorunami ulloqarsinnaasaraluarlunga isiginnaarujuuginnaavillunga kisianni annertunerpaartaatigut arlaannik aallutaqartariaqarpunga. Taamaaliinngikkaangama puullaaqilertarama soorlu susassaqanngitsutut misigisimallunga. Illimmi taamaaleraangat sulerisaq? Pinnersaatit. Immaqa soorlu listetalli. Ja, den der. Taava una base. Una atussavara mangsaalingitsil. Taava isikka unitsikkallarsinnarlugit qallukka. Suna uanga nuannarinerpaajuvoq? Soqanngilaq. Soqanngilaq. Perfektion. Pinnersaatit tuniniarlugit. Tunisinnaangamma ila. Ja. Uaa, illit. Illiinngooq immaqa taannartaa. Mikilluta taamani goofyiullutillu piuaraq. Seriøserit iskeqarsinnaagaluarluta kisianni ilimananngeqqinnaammat oqariasaartarput. Torinngitsoq. Maanna Sleek eyebrow stylist atussavara. Aa, Sleek øjenskyggepalettit atorpara. Taava suna uanga nuannarinerpaajuvoq? Pinnersaatit tuniniarlugit. Taamaattumik. Aamma uanga immaqa ukiut 13 nikingavugut. Taava immaqa taakkua qinngarinninnerit nuisavallaanngillat. Uanga taamaallaat Muna mikigallarmat qinngarinikuuara, qinngariffeqarnikuuara. Immaqa soorlu nunatut ukioqartutit. Pingasut nalaanut ukioqartutit. Soorlu ila pingasunik ukiullutik soorlu silarsuaat kisimi taannaavoq. Piffimmi tassani ataasiarluni uangalu angajugatta aaqqangalu ilagivarput Muna pisiniarfiliaqatigivarput. Taava pisinnginnatsigit kamattorujorujorujunngorami. Taava anivugut suli qiaseq. Upernaammalli. Taava anaana ataataga nuigamik. Munap ilagilerpaat. Immaqa qatsunik ukioqartut. Ila, sisamat pingasut ila. Anaana ataataga ilagivaat. Taava pisiarerusutaa pisiaralik. Taava angerlarami. Taakkua chipsiarikatsaat, Pringles-iusakatsaat, mikinerit taakku pisiarerusukkamik. Tigullugu natrumsiilu. Taava imaannarlun pisariaqqa. Ais, taava taamaappoq. Imannak kamaannikuunngilanga uanga. Imaammat taannaqqinna ukiumut nikinganerit taannartaatigut. Aamma apeqqutaasimapput. Aamma uanga nukartaarusuttarlunga nukartaarnikuugama. Taava erlinnarnerpaaq ilagigami, erlinnarnerpaajutinngikkaanni. Qatanngutini. Imatut tunngikkaluarlunga immikkoortitillugu kisianni. Aana uanga nukanga. Uanga pinga. Sunami assigiiffigivarput? Pinnersaatit. Ja. Nuannarisunga assigiittorujussuusarpoq tassami. Tamarmiunngitsoq kisianni ingammik pinnersaattugaatigut nuannarisorujuunngilagut. Taava kisianni imannak immaqa illit aajullu tittallu assigiikkannernerisarpat immaqa. Tassami. Pitsisi. Ingammik isummersortaasoq malillugu soorlu. Ja. Taamani. Taava uanga nukartaarlunga assigiilaartartorujuuvoq. Soorunami tamatta assigiiffeqarpugut, aamma kisianni assigiiffeqaraagut. Ikittersuunngitsumik. Aa, Naasunnguaq, Naasu aperivoq, qatanngutigiippusi maani ilaa, ukiunik qassinik nikingavisi? Eqqaareernittuut, ja, qatanngutigiippugut nukagaana, ukiut 13 nikingavugut, mikisuaraaseq Upernaammalli taava. 13, 14 ukioqarpunga, immaqa 14 tungaanut ingerlalereerlunga. Aneerippara aasakkut aperitinnikuugama paniginerit. Tunni. Nukagaana. Sunami eqqaamasarni marluutilluta nuannernerpaajuk, qujanarnerpaajuk. Immaqa pinnersaqatigeqqaarami. Tatsani. YouTube-imi. Aamma suli YouTubertanngikkallarat pinnersaqatigiittarnikuuvugut tappikani. Aa, ja. Qattaamaleena. Aa, immitsinnut amerluni. Ja, immitsinnut amerluni. Illari. Aamma ataatak aallaqqaasi. Tatsanimma. Aniikut uanga paaralluta. Aamma. Tatsani. Aamma nuan. Ani nammineq uanga ilingilinni. Marloriuginaa. Aniikut ilaasinnaavillaarnani uanga. Uanga aamma eqqaamasara Upernavimmiikkallaratta aamma pingasut nalaanut ukioqarlutit. Ininneerujoortaratta, sinittarfinneerujoortaratta tassani 16 ukioqarpunga, 16, 17. Taava Muna atilersortarakku atisannik. Taava aamma emo punki kuullua. Taava atilersortarakku atisannik. Taava fuck hjørnet ilitser. Synes taanna amerlikuusoq pigimmi. Taanna imaak. Aa. Taava ilikkaramiuk mammakujuutikkasumik ittarnersi tillinartarpoq. Maanna Wet n Wild Photo Focus Foundation atussavara Soft Beige. Soft Beige. Taava taangiisigut ilaqutariinnitsinni uanga ikinnerni nukami taatittarpunga. Nukaajuaannaavinnikuuvoq. Soorlu aqqalumaluunniit taasarpaannga nukami, soorlu taama nuka, nuka taangiiserivara. Taava aatsaat Mona allamik taangiisernikuuaannga aatsaat. Anaanakkumut aamma immitsinnut taangiiseqartikkaluarpaannga naaligi, naaligiaq. Taava kisianni ilaquttannit tamanit nukaavunga. Monap kaakkami taasarpaannga. Taava qatanngutiginitsinnut tassami illit iisaarlugit kisianni taangiiseqanngilassi. Anigut aniipput aajuullutillu. Taava angajoq aqagu aqaavoq, tittaavoq, aleqaavoq. Taava aamma qanormaa paniivoq aamma. Taava uanga ataareerpakka aqqalunga aqqaluuvoq aajuullunili. Taava nukartaarmalik, nukartaajuvoq aniikkuuvoq. Taava aamma angaakuuvoq. Taava illit Mona iisaa. Naja. Korka. Sunami pinngavaa nuannarisarparput tamatta taalluta. Pinngavaatinnerupput. Qaporujoornerusarpugut piareersaqattaarluta. Taava qanoq sarkastiskiukkuttarpugut tamatta immitsinnut. Soorlu sungiusimasarput, immaqa soorlu paasinikuusara ilinniit oqaatsigut immitsinnut sakkortusinnaasarput kisianni sungiusimavarput uagut imatut ajortumik isumaqaratta kisianni piareersaqattaaneq iluaniittuullunga taanna. Taava inuit ilaat tupattarput. Taava kisianni huumorip taama. Kinami ullaakkut sivisunerusumik piareersartarpa? Ima pinnersarnermut. Immaqa. Apeqqutaavoq qanoq pinnersarnermut. Ilumut, ja. Illit ullaakkut ila atoriartuleraangama pikeruineq ajorputit. Taamaas. Immaqa 10 minutsit. Aa, taava sivisuneq. Taava kina anaanakkut angajoqqaatsinni qaninnerivaa uagutsinnut. Aamma illit ila. Aamma illit ataatakkunniipputit. Aamma uanga inersimasuugama aamma qaninnerit. Usoornasi. We're freedom! Taava concealeritsinni taakku atorlugit kisianni qalipaatit 15-ilu 20 atorlugit, 20 kiinannuunerusoq taava una 15 maanga qaninnerillugu. Uanga aamma Fit Me itsin. Itsavaallu. Kinami sensitive-iunerpit? Immaqa uanga. Tamat, pupara immaqa ajunngilaq. Soqutiginnerput kingulleq. Sunaana. Aamma ataatakkunniilluta. Ja. Tamattaalluta. Maaniittiis, weekendini tamatiginngikkaluarpoq kisianni ataatakkunneerujoortarpugut, nereqatigiittarpugut, taakaneerujoortarpugut. Qaporujoq. Piareersaqattaaterujoq. Illit sunngorusuppit soorlu suliffittaarusuppit? Maani mikinerillutit sunngorusunnikuuit, maanna sunngorusuppit? Mikinerillugit nujalerisoq. Aa, eqqaamavara. Maanna Natsipa. Uanga. Uanga mikinerillunga arkeologinngorusunnikuuvunga, mikillunga imaat nuannarisorujuugakkit. Dokumentarit Egyptenimi tunngasut, imaat dinosaurusinik tunngasut. Nuannarisorujuugakkit. Taava eqqarsartarnikuuvunga Kalaallit Nunaanni siullerpaallunga dinosaurusimik natsaatillunga. Dinosaurussaani kilialu. Taava aamma advokatinngorusunnikuuvunga. Taava maanna inuiaqatigiilerinermi ilinniarpunga kandidatimik. Taava takorloorsinnaavara imaluunniit kissaatigivara arlaannik atorlugu ilinniarnera sulilitsallugu. Naluara sumi kisianni. Maanna una Stay Matte Powder. Atutaa. Isimata. Maanna qaninneruvugut imaluunniit taamani qaninneruvugut. Immaqa tamarmi. Apeqqutaavallaarlunga immaqa. Allaanerup tamarmi. Taamani qanippugut allatut, maanna aamma qanippugut allatut. Ja. Kinami eqiasunneruvoq. Pup. Taavami una apeqqutit internetiminngaanneerput. Unnukkut sianerfigiteriataaraluaruit uanga parnaaritsaaqasinga. Suna eqqaaqqaassagaluarpat, ima susimassutut pasitsagaluarpit. Suna tamaat. Taman uangani. Na. Sweet Beats. Ima tupaanitsagaluarpugut parnaarit. Sunavit. Ai. Ima asik ileqqoriuaannarparput soorlu arlarsuppat, taava arlaannik imalu apeqquserpat. Soo. Aperitillugu immitsinnut taava. Ippat aamma tittat eqqartoruttorput soorlu arlaannik susoqarpat soo. Apeqquserlugu situation tamaat. Assigiinnik atisaqarnikuuvugut. Kisianni illit tittat ita. Mikilluta ja. Assigiinnik atisaqartitaasarnikuuvugut. Timersortarpugut. Uani. Uanga trænertarpunga kisianni tiiminut arlaannik ilaanni ilaanni timersortaq trænertarpunga. Styrketræning nuannarilaartorujuara. Morphe Color Pencil High Maintenance. Uanga maanna Eyeko Black Magic Liquid Eyeliner. Niviaq Samuelsen, favorit budgetvenlig makeup sunaava? Uanga Maybelline nuannersoq concealer atorpakka maanna. Taava aamma mascara iluarisorujuakka Maybellineminngaanneersut. Taava bronzeri taanna. Una setting powder iluarisarpara. Tamarmik illit favoritseralugit kisianni iluarisaqarpunga. Rimmel London setting powder. Colourpop-i akisinngilaq iluartorujuupput. Sinngilaq kisianni taanna foundation. Dream Satin Liquid. Ja. Taanna. Maybelline. Wet n Wild atortarpara aamma illit. Ja. Suumuillamut atortarpit akisinngitsipin elf ila. Ja, aamma. Elf, ja. Taakku kuukujupput. Pisiassaariaannaasut. Taama. Kisianni soorlu Colourpop, Maybelline, elf, Wet n Wild. Taama oqarsinnaavunga. Nalingikkattam. Victoria Christiansen, Upernavik qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk? Qangali taakaniikkama ima aneeraangama illortaakkit. Taava ima pisiniarfik. Sorpassuugami aatsaat inuusuttunut ukeqarlunga qimappara aatsaat maannamut ukeerpassuunngikkaluarlunga taakaniikkama iluamik sommerferiarpugut sutnimi taakani. Taava fjortenimi aamma feriarpugut. Assut eqqaamasartagara uanga nammineq inuusuttuaraaninni meeraaninni frihedeqarneq soorlu taanna. Aap. Qanersuaq aneersinnaanikuuneq, tassami soorunami killeqarpugut kisianni. Peqiverneq, qanoq arpasaarneq, inuusuttuaraanermi nalaani aamma taamatut soorlu. Immaqa soorlu maannamut sanerluullugu soorlu eqqissisimaneq. Soorunami qaarluttut arpasaarneq peqiverneq ilaagaluarlutik kisianni. Toqqissisimaneq. Ja. Taanna. Meeraasinnaaneq eqqissilluni perujorneq ilaquttat. Juulli. Ja. Ila soorlu tamakku nuannersortatsiipput. Upernavimmut eqqaama. Angerlarsernartarpoq Upernavik. Taava qujanikuuvunga panimma takilaarsinnaanikuummagit mikigaluarpoq kisianni eqqarsaatigiuaannarpara tikeraaqqikkumaarparput alliimeqqip. Bilitsillit immaqa akisuallaarunarput. Kisianni ja Upernaviup uummatitsinniittut tavarpata Upernavimmiiuvugut suli. Aperisaqarpoq avannaanukaqqinniarpisi angeritsi qaqugu. Ja, avannaanukaqqikkusukkaluarpugut kisianni oqarnittut. Aperivoq Karoline Eskildsen. Ja, Upernaviuliaqqikkusunnaraluarpoq kisianni oqarnittut. Akiseersuuvoq maanngaanniit angalanitsa. Uanga ilinniarnera maaniippoq. Kisianni ja, siunissami tikeqqikkusunnarpoq. Peqqitaanerpaajusut ornikkusut taakkua soorlu aananga aatanga atsaakkikka aninga illertaakkit taak ilaqittat. Qaaniikkusunneq. Avannaanukarnit aamma taanna, Upernavik kisimi ornititserivoq. Avannaanut. Mat Ililitsa uannut. Uinga Ililiarmiuun. Periarfitseqalerit Upernaviuliarumaarpugut. Maanna taanna qalipaa itsinga. Na, isima ataanut atitsoq. Ullaakkut qanoq piareersartarpugut, Hanna Lena Christiansen aperivoq. Morning routine. Illit qanoq piareersartarpit ullaakkut? Soorlu pinnersaat aamma? Ja, soorlu piareersarneq soorlu ja. Nå, atikkakka. Maqqanerilertu. Nå, iterima. Ammikkima, børsterima, pinnersarima. Tassami suut qanoq pinnersartarpit? Suut atortarpit pinnersaat? Qallukka taanna Sleek. Aamma. Taava concealer. Tut. Immaqa piffissaqarama taava bronzer. Highlighter, taava mascara. Nujaqqiliinnarlu. Imaattuun. Alaannarlu. Uanga iterima. Tamatsinngi, Luna børnehavelianianngikkaangakku. Luna børnehavelianiaraangat iterima, ammikkima, børsterima, cremerima, tut, taava atilersorlunga, taava Luna piareersarsinnarlugu, taava børnehavemi apuukkukku. Taava maani tiimeqarunnaarnikuugama atuarfinni, trænerianngikkuma arlaanni. Taava angerlarlunga. Taava eqiasoq. Taava Luna børnehavelianianngikkaangakku innangaqqaartavaannarpunga immaqa halv time indtil. Mobilerujoor-, taava makikkuma eqiasorujoortarpunga. Taava aatsaat immaqa sivitsilaareersoq ermillinga nerereeruma, ermillinga børsterima, aatsaat taama piareersalitsiga. Taava kisianni atoriartortarallarama taakkua rutiinit tassami. Soorlu Lunatuut soorlu. Taamani. Taava pinnersarnertaa cremerima, concealererima, qallukka, bronzererima, highlighterima. Rutiinera annertulaartorujussuuvoq. Piffissaqarluartillunga. Piffissaqanngikkaangama mascara, qallukka, bronzer. Ja, kisianni mascarartavaannarpunga taanna. Assut rutiinik assigiinngitsorujuupput kisianni tamarmi rutiineqartarmat. Taava Lotte Kortzen, makeupinik sumut qinusarpisi? Pisisarpisi sumut? Uanga pisinerisar-, soorlu Torrak Fashion. Taava taanna Ituumin maanna qanoq ateqarpunga. Oj. Tassa Ituuminnikoq. Tassani. Matasimi? Ja, aamma Matas. Uanga internettikkut pisinerusarpunga. Kisianni qangali maani pisivunga. Video linkerumaarpara ataanut, iliumaarpara kommentaritaanut. Kisianni eqqaasinnaasakka soorlu Anastasia, Colourpop, Morphe, Jeffree Star, Space NK, Net-a-Porterisarsoq. Iliumaarpara video. Tassani takiumaarpoq, detaljeqarnerup linki taanna tassani illutik tamarmik kommentaritaanni. Ukiup ingerlanerani qinisarfik ikali. ASOS aamma soqartarpoq. Maanna mascaratsiga una Clinique High Impact mascara. Uanga aamma mascaratsiga. Snapscara atorlugu. Taava qimeriaasalitsigu, qimeriaasalinerput. Mascaraarluta qimeriaasaleriarluta. Jee, uteqqilerpunga. Aallarteqqinnaqqisa. Highlightitut uanga una Hollywood Flawless Filter for Superstar Youth Glow Charlotte Tilbury atittoora. Nummer 3. Uanga Sleek contour palette atittoora. Atittoora isik matsiinnaasi. Uanga. Kisianni inner corner highlightilitsigu. Qingarat. Of course, of course. Bronzerituunaasiit Marc Jacobs atittoora. Aasarnissaa erinigiga. Bronzeri una atortulernissaa. Eqqaasaqattaarnikuuarpakka bronzeri highlightitavit. Maani qillaraarpallaalaarama takki. Ataatuna. Atorsaarnikuuara. Nuuleq. Aasam. Illamatilerpiuk? Ja. Pixi by Petra Blush Beach Rose, tamatta atortoq. Uertaring sikkertut. Ja. Ila. Sinissaqarujutsu. Sinneqarujutsu. Taava inner corner highlightitut una Anastasia Aurora Glow Kit Luna atittoora. Luna. Uanga una aasiit Anastasia Sugar Glow Kit Starburst atittoora. Inner corner. Cleaner spray. Una uanga nunguniarsarigakku atornittoq. Pixi by Petra lip gloss Honey Sheen. Aamma nungutama. Seqinnuinnartoq. Aa. Piareerpoq. Seqinnuivallaannginnerani. Yes. Piareerpugut. Qujanarujussuaq aperisinut. Qujanaq aperisinut. Qujanaq Mona. Yes. Qaquguunerpajaasi immiusseqqikkumaarpugut Monalu. Taava apeqqutissaqarussi allanik aperereersinnaavusi, taava immiusseqqinnialerutta taava aasiit akiumaarpagut. Instagraminnut, taavalu Facebook-sidinnut imaluunniit ukunani kommentarini aperisinnaavusi. Taava tulliani akiumaarpagut. Taava aamma immiusseqqinnialerutta taava aasiit aperiumaarpugut apeqqutissaqarnersi. Yes. Qujanaq isiginnaaravit, video nuannarigukku likeriuk. Subscriberina subscribersimanngikkuit, delerusukkukku. Ilaquttatit kammalaatitillu subscribeqquniakkit ikilinerisigut taava mikigaluartartinngisagut. Yes. Tulliani takuss. Bye. Bye. Aperiskingit kilaariartigu nakkataajuvoq Titta. Daisy Jeremiassen. Nuka, pinnersaatit soqutiginikuunngilatit mikigavit qanoq pisoqarami sungavit soqutigilerpigit? Mona, folkeskole naammassigukku sutut ingerlaqqinniarpit, makeup artist? Okay, qanginarpa? Ja, pinnersaatit soqutiginikuunngivippakka, aaqqama pinnersartarnikuuaanga. Piimagit. Ja, taava soqutigilivinniku-, pinnersallattaalerpunga 14-inik ukioqarlunga. Eyeliner, øjenskygge qernertoq, mascara. Tassa qarsingersavarlu. Taava soqutigilivippakka face painti aallartikkakku qangaava, 13, 14-imi. Natiinut ilagalugu. Taava tassanngaanniit pinnersaatinut nuukkiartuaarnikuuvoq. Taava soqutigilerigaluttuinnarlugu. Taava YouTube aallartippara. Oqaluttuareernikuugunarpara, Facebook-inni nammineq albumilernikuugama, taava 100-nik likerneqarmat oqarnikuugama Facebook-sideliussallunga. Taava Facebook-side 100-nik malitseqaleruma YouTube-ilerumaarlunga. Taava 2015-imi decembarimi YouTube aallartippara. Taava ingammik aallartinnerinikuuvoq soorlu akitseqarluarnermik taamannak. Imaluunniit aningaasanik atuisinnaanngorumaarpara pinnersaatinut. Ilimoorsaarpasinnerulermat imatuunngitsoq vakarliaq pinnersaatillunga. Erninnguaq naapereerlugu. Taava pinnersaatit taartulerpunga. Taava soqutigilerugaluttuinnarlugu taava YouTube-imi qangali YouTube-imi isiginnaartalerlugu pinnersaatit, pinnersartarneq qanoq innersoq. Taava maani YouTuberiuvugut. Neriuppunga akilluarlugu. Takilaartorujuugama. Taava illit folkeskole naammassigukku suniarpit, sutut ingerlaqqinniarpit? Makeup artist. Immaqa pinnersaatit ilinniarsaarusuppara. Taava makeup artist eqqarsaatiginikuuara. Immaqa. Aa. Uani praktikki. Nä. Yes. Bye. Bye. Aka bye.